Уахьчӏва хӏанйара далапӏ зыхьыз бергьльу алитература дырыгӏв, Къарча-Черкес къральыгӏва университет адоцент Батал Къасей. Гвашвтхуазтын, дукӏ мцӏуата ауи хӏари уыс джьащахъвакӏ хӏаквчважватӏ: ауыжвгӏанчӏви абаза уысара. Уахьчӏвагьи йара ауи апшта хӏызквчважвуш ауыс джьащахъва, зынла йхӏхӏвапӏ, ауи нархарата йаму ауыжвгӏанчӏви абаза проза. Ауи апшта, Къасей, апхъа апшта уахьчӏвагьи ари апш азцӏгӏара нахӏыргылпӏ ари хӏанйара джвыквхӏцӏапӏта. Йачӏвыйа йара уыжвгӏанчӏви абаза проза зырхӏвауа, гӏамтата йгӏацӏанакӏуайа ауи? Йшухӏваз апшта, йзынарху уыжвгӏанчӏви абаза проза акӏвпӏ. Ауи йапхъахауата зынла йгӏасырнахвра стахъыпӏ уыжвгӏанчӏви ажва йгӏанысщтуа. Ари заманта йгӏацӏанасыркӏитӏ йцӏыхъвахауа асквш 20: асквш 1991, 2011. Ари азаман ймагӏну зымгӏвагьи йгӏадыритӏ. Акъралькӏ алплан, датша къралькӏ гӏаншахтӏ. Датшата йхӏхӏвапӏта, зунашва хӏчпуш апроза гӏвыраквагьи ари азаман ауацӏа йгӏацӏцӏыз агӏвыраква ракӏвпӏ. Йара ауаса йшхӏчпаз хъыхьла йшухӏвахьу апшта абаза уысара атурыхгьи хӏанаквчважвуз. Йгӏарбу азаман ауацӏа проза гӏвырата йгӏацӏцӏыз адзыргӏвачва йгӏаргваласыршвахитӏ. Ауат йруапӏ Къврымбай Абдуллахӏ йхабаргӏвыра «Алахь адамыгъа», Дагвжвей Мухӏадин йроманква «Ббзаза, Рина», «Азаман ащта мадзаква», Аджьбакь Хӏаджьысмел йгӏацӏщтраква «Ахьыкъвбгӏан ащтала», «Ахъвахьква», Муратыкъва Николай йгӏацӏщтраква «Борч», «Агӏвы йпхара адгьылгьи аршышитӏ», йгьи Кӏьыщмахва Муса йгӏацӏщтра «Апхӏвыс лпхыцӏа». Къасей, ужвы йауазтын ауат йгӏашӏупхьадзаз агӏвыраква рыцӏа араса лкӏгӏара хъадата йрылубауа тӏакӏв урыквгӏашӏас. Арат агӏацӏщтраква, Хӏаджьысмел, йапшым алитература жанрква йщаквгылапӏ. Араъа йуауаштӏ романгьи, хабаргӏвырагьи, агӏвахрагьи, миниатюрагьи, ауаса мцара. Датша йухӏварыквын, абаза литература зынхалуа ажанрква зымгӏвагьи араъа йаъапӏ. Хӏаджьысмел, уари сари хӏайчважваракӏ апны зны аунашва схӏватӏ алитература апроза жанр дуква рунашва. Ауат аъамкӏва литература зынгьи ащапӏы багъьата йшымгылуа. Проза ду анахӏхӏвуа асхъан роман, хабаргӏвыра ракӏвпӏ йгӏацӏанахӏыркӏуа. Ауат ауысара, апроза жанр хвыцква йангӏарыдзхъагылхра асхъан алитература йабакӏыхитӏ, алитература ащапӏы йхвынгылитӏ. Абар ауи ажанр дуква рхъа йгылапӏ ажанр роман. Йцӏыхъвахауа асквшква рпны ари ажанрла йынхауата йхӏыму Дагвжвей Мухӏадин йакӏвпӏ. Дагвжвей Мухӏадин апхьагӏв дуысагӏвпӏ, прозагӏвпӏ, драматургпӏ. Ари йгӏахӏахвыз агӏамта ауацӏа Дагвжвей Мухӏадин гӏвроманкӏ гӏанйыршатӏ: «Ббзаза, Рина» йгьи йгӏвбахауа ароман «Агӏвадыгь ащтала». Йапхъахауа ароман ацӏыжьтара бзита цӏитӏ, апхьагӏвчвагьи йырдыритӏ. Агазет апны акӏвызтӏ, датша гӏацӏщтраква рпны акӏвызтӏ аунашва рхӏвахьатӏ. Ауи ахӏатырла ари ароман аунашва схӏвауата дукӏ швгьсыргъыгъушым, мачӏкӏ йауацӏакӏта сшаквчважвуш. Йара сара йшызбауала, Дагвжвей Мухӏадин йапхъахауата, йхӏвара атахъыпӏ, ароман гӏанйыршатӏ. Ароман аъапӏ. Ауаса ауи ароман атахъцараквагьи гӏазызлыныс ауыпӏ. Ауи атурасква ргӏахътӏра апны акӏвызтӏ, ауи йсюжет ащтацӏаща апны акӏвызтӏ, ауи йсюжет злагӏахъитӏуа агӏаншараква рбайара акӏвызтӏ, ауи гьуысым. Роман аъапӏ. Ауи атахъцараква йрыуата са схъатала апхьагӏвыта схъа спхьадзапӏта, тахъцарата йгӏалскӏгӏауа ари акӏвпӏ са. Ароман асюжет агӏаншара мачӏпӏ. Ауаса щардата йалагылапӏ ароман аурала атурасы, афыр Рустам йхъатахъвыцраква, йгвгӏанаграква. Ауат айхӏарала йаурачвата, йкъычӏчвата упыц ашӏауата йанцауа гӏаншитӏ. Йгӏасгвынгӏвытӏ са ауыла Дагвжвей Мухӏадин йфырква ргӏахътӏра ауат ахъатахъвыцраквала, гвгӏанаграквала рыцӏа йырбайырныс, рыцӏа цӏолата йгӏахъитӏныс йтахъын. Ауаса йшцазла, са йшызбауала, ауат Рустам дкъарчӏвахуазта йцатӏ. Дкъарчӏваххатӏ мачӏкӏ Рустам. Йуысква дъадзарылу ацкӏыс, йуысква йырхъйауата дъадзахӏбауа ацкӏыс ауи ахъатахъвыцраква рыцӏа щардата дхӏылахӏвхӏвитӏ Рустам, рпны рыцӏа щардата. Ауаса Рустами Рини ракӏвпӏ ароман апны йхъаду, йгьи агӏвгӏвы йсюжет ауацӏихуата, хъадата дызцушыз амурад ауат ранырйара акӏвын. Йылшатӏ ауи агӏвгӏвы. Ауи анйылшазара, ауаса ароман йанйылшазара аромангьи йаъата йпхьадзара атахъыпӏ. Ароман ауат атахъцараква мачӏкӏ йахӏхарныс гьауыпӏ. Ауаса йхъаду йатасхӏвахитӏ ужвыгьи, роман хӏымапӏ араъа. Абаза литература апны зунашва хӏчпуш романпӏ ауи Бзаза Рина. Йгӏвбахауа йроман ужвы дукӏ мцӏуата йгӏадзтӏ, рыцӏа кӏьасата йгӏадзтӏ, ауи йахьызпӏ «Агӏвадыгь ашӏысратала». Ари ароман дызквчважвауа хӏкъраль акъральыгӏвара аначвыдз. Ари адуней агӏвычӏвгӏвара апны рахӏа ймчхъаз акъраль СССР хӏва йызпхьуз аналпӏла азаман акӏвпӏ, заманта йгӏацӏанакӏуа ари зунашва хӏчпауа агӏвара. Ауи шакӏвшуз, ауи шыншуз, ауи акъраль байа шамцӏырчӏвуз, ауи абайара шырфуз зымгӏвагьи хӏаквшахӏатпӏ, зымгӏвагьи хӏалайцӏтӏ ауи. Абари азаман ауацӏа ауи къраль шабгу къраль уысын, ауаса йара датша мгӏвала дджвыквылтӏ Мухӏадин, абари зымгӏвагьи гӏадыруа ауатралыцӏква гӏадырйуа арпхарта комбинат «Южный» хӏва йызпхьауа, ауи гӏайахвын, абари ауи ауацӏа апны йыншауа ауысква дыртагылата, акъраль йыншуз ауысква зымгӏва ауаджьып хахвыцла йзыгӏарбатӏ Мухӏадин. Абари хъада бара. Мухӏадин акомбинат «Южный» баргвырата йахътысыз, ауи йшайгӏайыз ароман йаквчважвапӏ. Арат ауи гӏалцӏла ароман асюжет йапшым агӏвычӏвгӏвысква, йапшым агӏаншараква йрылата хӏрылайдитӏ, хӏрабайырдыритӏ. Ауат агӏвычӏвгӏвысква гьапшым. Азджьакӏ йара акъраль ауаса апхыцӏа зцгӏайа хӏва йхъвыцуа рыла. Азджьакӏ ауи нрыжьхитӏта, шӏыцрата йчпачӏву, ауи йазхъвыцуа, ауи йазынхауа йалагитӏ. Азджьакӏгьи закӏгьи азымхъвыцуата уыс заджвыкӏ акӏвпӏ йырчпауа. Ауи акомбинат амлыкв шамцӏырцӏуш ацӏыхъва йтагылапӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ, Къасай, арат агӏвроманкӏгьи араса йауацӏыхта бзита араса угӏарыквчважватӏ. Ауаса ужвы хӏтеленатрагьи уапшта заман тезалху щардам. Ауи хӏатырла йауазтын тӏакӏв уахьуата жанрквагьи тшырзынархайа. Сгвы Хӏаджи Исмель уазцӏгӏара джьып хъастата Рахьарат агӏвгӏвчви ауат ргӏвыракви тшырзнасырхатӏ. Ажва ахъазла, уари сари, журналист Аджьбакь Хӏаджьисмели сари хӏакӏвпӏ йайчважвауа. Сара сызквчважвауа ужвы агӏвгӏвы, ауысагӏв Аджьбакь Хӏаджьисмель йакӏвпӏ. Йгьи йапхъахауата йгӏасахвуа йазкӏкӏра, йгӏвыраква разкӏкӏра «Ахьы къвбгӏан ащтаква». Ари азкӏкӏра йызлащаквгылу агӏвыраква гвып-гвып йшапӏ. Йапхъахауа ахъвы, йапхъахауа гвып хӏхӏвапӏ, абзагӏвыраквала йщаквгылапӏ: «Спсыхӏва абыжьква» йгьи «Спсыхӏва ахвыртаква». Ауи амщтахь йгӏайитӏ агӏвгӏвы ауагӏа ршӏалахӏвара йауата йара йхъатачӏв азкӏкӏраква. Йхпахауата агӏвгӏвы Кавказ агӏвыма бызшвадырыгӏвчва йрыуата, Кавказ абызшваква йрыдныхауаз апхьахьаква Адольф Дирр йгьи Юлиус Месарош йынхараква ратакӏраква абазала, йгьи йпщбахауата, йара ауат йрыцгӏайуата, абхазква, абхаз гӏвгӏвы Лакрба Михаил йгьи апхьахьа Симон Басария рынхараква. Симон Басария йынхара зымгӏвагьи йгӏадыритӏ, ауи бергьльыпӏ, «Абаза кыт Къарча-Чкӏвын округ апны», йгьи Лакрба Михаил йгӏвыра «Йапхъахауа ашвокъвы». Арат зымгӏвагьи араса сгьрыквгӏашӏасуам, йгьатахъым, хӏайчважвара йгьадным, йгьанархарам. Ауаса сызквгӏашӏасра стахъу абзагӏвыраква ракӏвпӏ. Азкӏкӏра йара шабгу ауыса «Йхъасцӏитӏ»-ла йгӏалагитӏ. Йгьи азкӏкӏра хънагӏвахитӏ ауыса «Уымнашхы йахъан сгвы». Арат агӏвуысакӏ азкӏкӏра апны йазалху композиция уыс дырхъйитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ауат закӏыта йачпитӏ, ауат йабанаркӏитӏ зымгӏва, йану зымгӏва закӏыта. Ауи акӏвымкӏвагьи агӏвгӏвы йуагӏи йабазашти, датшата ухӏварыквын, йпсадгьыли рпашхӏа апны борчта йыму гӏайырнахвитӏ, ауи шйырхъйуш кьангьашракӏгьи азгӏайымгуата йчпитӏ. Азкӏкӏра йаншалыз агӏвыраква йрыуата йапхъахауа абзагӏвыра «Спсыхӏва абыжьква» ари. Араъа агӏвгӏвы зунашва йчпауа атурыхква йгӏарылцӏта, уагӏа ртурых йгӏалцӏта, акыт атурых йгӏалцӏта, акыт йахъазгыларкӏву ауи атурых абыжьква, ауат хъарата акыт атурых йшахъазгылу гӏайырнахвитӏ. Атурых лахъвгӏвахъасрапӏ ауи. Ауи алахъвгӏвахъасра, ауи ауаса агӏвгӏвы шйырбагъьауала, ахӏачӏащква, атшхъапаракви рзаман йагӏвстӏ, ауат йгвы ззихьуа зымгӏва, ауат ауи азаман йрыцыргатӏ. Хӏабачва рбзазара йахцымыз щарда: ауат рнапӏквала йдыргылуаз адзылукви ажьиракви, ауат рнапӏквала йырчпуз ауандыркви аджьанахкви, зымгӏва рпынгьи йбергьльыз акӏыжчква, знапӏква ахьы гӏацӏкъвуз апхӏвысква, лапӏа зрысуаз, хъамы здзахуаз, ауасамцара йгӏашӏипхьадзахитӏ. Ауат агӏашӏыпхьадзараквагьи ахъазхӏваша йгьгӏанижьуам. Абзагӏвыра гӏаурала ауат ауысква кӏьыда-кӏьыда хӏыла йгӏацӏайыжьхуамцара хӏирцитӏ. Ажва ахъазла, «Джьалалов» апхъа заман ахъвмаршваква йрыуапӏ. Ари ахъвмаршва ахьыз зны уыста йсчпан, абаза кытква йгӏартыцӏуаз апхьагӏвчва зымгӏва йсырцӏгӏатӏ. Заджвы гьйымдырхуазтӏ. Йыздыруата йаъаз Гвым йгӏатыцӏыз гӏваца ракӏвын. Ауи апшта агагьи хӏчвыдзтӏ, ага хъвмаршвагьи хӏчвыдзтӏ, ауи апш ахьыз рымдырхуата. Абарат йхӏчвыдзуа зымгӏва йгвы рзыбжата акӏвпӏ Хӏаджьисмель йызгӏащаквйыргылхуа ауатква зымгӏва. Агӏвгӏвы ауатква йчпитӏ ансхӏвара схъаны йгьгӏанысщтуам Аджьбакь Хӏаджьисмель консерваторпӏ хӏва. Мамо, Аджьбакь Хӏаджьисмель дызлабзазауа асквшышвгьи запшу йдыритӏ. Ауи уахьчӏва хӏбзазарагьи, ауи ахцӏараквагьи зымгӏва бзита йылайкӏитӏ. Къасей, йауасна араъа ари хӏанйара мачӏкӏ ашӏахӏрысхвара, араъа хӏгӏашӏастӏ. Йащтагӏайуа хӏтеленатракӏ апны ауат агӏвгӏвчва ужвыгьи хыгӏвы хӏрыквчважвара атахъыпӏ, ауат ргӏвыраква хӏрыквгӏашӏасра атахъыпӏ. Ауи акӏвпӏта ужвыгьи уыс ду хӏапхъахьыла йщтӏапӏ. Ари ззыхӏчпауа ари хӏагӏамта йъахӏылнамыршауа акӏвпӏ. Ужвыгьи зны Алахӏ дузыразхатӏ. Уахьчӏва хӏанйара далан зыхьыз бергьльу алитература дырыгӏв, Къарча-Черкес къральыгӏва университет адоцент Батал Къасей. Уахьчӏва хӏанйара далан зыхьыз бергьльу алитература дырыгӏв, Къарча-Черкес къральыгӏва университет адоцент Батал Къасей. Йагӏвсыз хӏтеленатракӏ апны йхӏзынамырдзаз уыскӏ уахьчӏва йнахӏырдзахырныс хӏмурадпӏ ауи хӏари. Ауи ззыхӏхӏвауа абаза проза йазынархата, рыцӏа йгӏахӏрытамампӏта, ауыжвгӏанчӏви абаза проза йазынархата йадагӏгалыз ателенатра акӏвпӏ. Къасей, уасхъан йгӏахӏрытамамтӏ, йгӏахӏрыбергьыльтӏ уахьчӏва йгӏанхахыз агӏвгӏвчва ргӏвыраква шрыквгӏашӏасуаш, ауат йырзынарху хъвыцраква ауатыкв шгӏатаргуш. Йара абаза литература апны ажанр бзагӏвра, сара йшазызбауала, зщапӏы багъьата йхъвынгылхьу литература жанрта акӏвпӏ йшаъу. Ауи агӏвгӏвчва ахӏбачва Джьгватан Къали йбзагӏвра Дагвжвай Хмара йзынарху, Тхӏайцыхв Бемырза йбзагӏвра «Кьамаль», бергьльыз ауасахча Къабльахв Кьамаль йзынарху, Чвыгьа Шагӏамби йбзагӏвра «Балта». Абарауат рпны акӏвпӏ абари ажанр ахъа ъагӏаджвыквлуа. Ауаса литература апхъала ймгӏвайспхьадзагьи жанрквагьи рщапӏы йхъвынгыламцара акӏвпӏ, ауи литература ацӏаспӏ ауи йшмгӏвайсуа. Ахӏбачва рлитература пышва апхъала йнарыскӏьатӏ абзагӏвра литература жанрта хӏлитература апны йщаквгылра ахъазла Муратыкъва Николай йыршӏыйара. Муратыкъва Николай щарда гьцӏуам дхӏалцӏищтара, Анчва джьанат хъгӏара йзалихтӏ. Абаза литература турых апны зыхьыз пшдзата йалазлуш дыгӏвгӏвыпӏ. Йауахӏварыквын, ауи йгӏвыраква йырфыру агӏвычӏвгӏвыс кӏьыдаква уахьчӏва йхӏыцту, хӏреспублика йгӏахӏыцбзазауа, йгӏдыруа ауагӏаква ракӏвпӏ. Ауат Муратыкъва Николай йбзирала йгӏащтагӏайуа, хӏайахчӏв йшгӏдыруа апшта, йгӏащтагӏайуа абанпараквагьи йырдыруата йырчпаныс рылшуштӏ ауат агӏвыраква. Йгӏахӏахвпӏ ауи йбзагӏвраква рыуа швапхакӏ. «Асаби йквцӏу Алахӏгьи дибитӏ» хӏва бзагӏвракӏ йымапӏ. Йызквыргӏапсу айъазагӏв бергьлы Гӏвкӏьатӏ, пхӏвыспа дзахьызла Мхцы Тамара Хӏауати йпхӏа лакӏвпӏ. Ари афыр длыквгӏашӏасуата агӏвгӏвы йылшауа амальквала ауи лтурасы гӏахътӏра апны йгӏайрысауа щардапӏ. Ажва ахъазла араъа Тамара лабаргӏагьи хӏырхьйыргӏвазитӏ. Ауи дызтачӏву кӏьадра гӏартгӏачвагьи, лхъапщыла Юрий лари йшацбзазауагьи, лапхьара сквшква шцазгьи, лапхьара сквшква рымщтахь лынхара далагата дшынхауагьи дшынхазгьи, лсабиква ргӏадзныргылрагьи, лсабиква йырпщылата датша ткъвымква йшырнйауагьи, ажва ахъазла Кӏьышмахваргӏа Муси Сими, лара лабадуи ландуи Тамбиргӏа рткъвым Сагӏатгьари Щайдати ауасамцара. Агӏвыра гьдуум, ауаса уагӏата хӏзыхьйыргӏвазауа щардагӏвыпӏ. Ауи зичпауа нарса йгӏаугвынгӏвыра атахъыпӏ. Ауат ахацква зымгӏва щайдзакӏта йзикӏыхитӏта, ауи ащайдза дгӏалйгӏатӏ Тамара. Дгӏауай амальла хӏыла дгӏацӏайыргылтӏ Тамара анытагьи, Тамара айъазагӏвытагьи, Тамара пхӏвыстагьи ухъатаква зымгӏвала лыдгылта дгӏазлайыгӏаз абарауи азкӏкӏра акӏвпӏ. Йакӏвымкӏвагьи йара ауи азкӏкӏра йгӏалху датшагьи гӏвыракӏ саквгӏашӏасра стахъыпӏ. Ари йара зунашва счпауа агӏвыра «Ткъвымкӏ атурых» ахьыз. Ари «Ткъвымкӏ атурых» зквчважвауа Малхӏвазаргӏа рткъвым адамакӏ, ауат рткъвым ацӏла адамакӏ акӏвын дзквчважвауа. Йара агӏвгӏвы йшихӏвауала, ауи даквгӏашӏасра ахъазла, даквчважвара ахъазла акыт алыгажвква дрынйатӏ, аткъвым анахьанат ауагӏаква дрынйатӏ. Ауаса йцӏыхъвахауата райчважвара злащаквгылу Малхӏваз Рауф, йбергьльу ажвлара уысныкъвгагӏв, акъральыгӏва ртшхъвагаква щардата йызму Малхӏваз Рауф йакӏвпӏ йцӏыхъвахауата ахабаргӏвыра асюжет аурала дзайчважвауа. Араъа Рауф йшгӏащаквйыргылхуала, ауат ртӏкъвым 10 банпаракӏдза йнадзауата йгӏайитӏ ужвы, зныкӏ Къабар пща гӏатыцӏтӏ. Араъа йгӏайхижьтара 10 йаннадзауазара, этнография хабзала сквш 250 ахъацӏитӏ атӏкъвым араъа йбзазауижьтара. Йцӏыхъвахауа йгӏацӏщтра «Аугӏвы йгвы адгьыл аршышитӏ», йара йымбахыз йгӏвыраква йыргӏацӏщтрапӏ ауи. Араъа йаншвалыз агӏвыраква хӏрыквчважварныс амаль гьхӏымахым. Ауаса ауат агӏвыраква рыхъазла йалакӏыта йсхӏвуш закӏы акӏвпӏ. Муратыкъва Николай йгӏвыраква зынгьи напӏыщтахьла йыму къальамла йгьйымгӏвытӏ. Йгӏвыз зымгӏва йгвы апхара, йща апхара рыла йцӏамсара акӏвпӏ йшгӏаниршаз. Йцӏыхъвахауата йгӏацӏцӏыз азкӏкӏраква «Борчгьи», рахьари ужвы зунашва счпауагьи йрыпхьауа зымгӏвагьи ауи рызбуштӏ, йапхьушгьи ауи рылархӏвуштӏ. Амщтахь ажанр бзагӏвра йапщылапӏ датшагьи закӏы. Абзагӏвра пхӏвдакӏва ахъа ъану, документальная повесть хӏва йызпхьауа, йа швъала йщаквгылу ахабаргӏвыра, хӏлитература ужвы йцӏыхъвахауата йгӏалалыз ажанрква рыуапӏ. Гӏвыракӏ ракӏвпӏ апшта йаъу йара. Ауи ажанр ахъа дгылапӏ Аджьбакь Хӏаджьсмел. Дызлагылугьи зымгӏва рпынгьи йбергьльу йхабаргӏвыра «Йачӏваджьара гӏашӏыхамта» акӏвпӏ. Ауи ззынарху йбергьльу акъральыгӏва согӏа алауреат, йбергьльу аселекционер, йбергьльу ауаса лъапкъ гӏалыздаз Хӏабадргӏа Наиб йпа Чухӏаиб йакӏвпӏ. Араъа ужвы ауи саквчважвунса спащхӏа мурат гьсыргылуам, йауыхӏварыквын, йгӏахӏахвыз агӏамта тшвара апны ауи гьгӏаталуам араъа. Ауи анахь апхъала йгӏанхитӏта, ауи гӏадырла йгӏанызжьитӏта, датша закӏы сазцитӏ. Датша закӏы ззысхӏвауа, ауи апш гӏвырата, йгӏвбахауа гӏвырата йгӏатшаз Кърумбай Абдулахӏ йхабаргӏвыра «Алахь адамыгъа» акӏвпӏ. Арыгьи, ари агӏвырагьи ззынарху йбергьльу абаза финансист Али Тӏытӏа йпа Макьырхан йакӏвпӏ. Йбергьльу абаза финансист ззысхӏвауа мачӏкӏ ацӏахьыла хӏнысрыквын йсхӏвахтӏ. Ауаса апхьагӏвчва дгӏадсыргвалашвахитӏ йара. Али Мырзабакь йунашва мачӏкӏ саквгӏашӏасра стахъыпӏ. Ауи Санкт-Петербург университет дыцӏалра апхъала Ставрополь йтагылаз агимназия дгӏалгатӏ, ауи амщтахь университет дыцӏалтӏ. Университет дангӏалга дфинансистхатӏ, экономика факультет дгӏалган. Ауи йара Санкт-Петербург апны йаныргӏалыз Перс Ссудабанк хӏва йапхьауата ауаъа нхара далагатӏ, ауаса дукӏ днымхауата йкӏайрышвхын, архитектурный факультет хӏва йаъан, ауаъа датацӏалхын, ауыгьи дгӏалгахтӏ. Ауи дангӏалга амщтахь йара абанк нхара датазгӏайхтӏ. Ауи Петербург апныгьи дынхатӏ. Ауи амщтахь Россия данхагӏвыта Персиягьи дагатӏ. Персия дшаъазымцара ара акъраль агӏваласраква гӏаншитӏ. Зны Февраль революция акӏвшатӏ. Ауи анакӏвша асхъан акъраль ахьапщрызна млыкв тыргитӏта Персия йыргитӏ. Ауи тызгаквауа рпны дхъадата даъапӏ йара Мырзабакь. Авласть тшапсахта Октябрь революция анакӏвша амщтахь йара ауи Персия дъаныз дызцынхуз афинансистква ргӏацхърагӏарала ауи ахьапщрызна млыкв авласть шӏыц ахьызла йахъгӏвылагӏитӏта акъраль йазгӏанижьитӏ. Датшаджвгьи дайахвныс, йа датша къралькӏ йнарахвныс амаль римтуата, абарауаса йпсадгьыл апашхӏа апны Али Мырзабакь йборч йырхъйатӏ. Асквш 1927-гӏан абараъа Черкесск округ ахӏварала Мырзабакь хӏшӏыпӏа дгӏардхитӏта, хӏшӏыпӏа округ афинанс хъвшара йнапӏыцӏата дынхитӏ закӏ сквшыкӏ. Ауаса закӏ сквшкӏ дынхатӏ. Асквш 1927 дгӏайхтӏ, асквш 1928 асхъан чмазагӏвхан Али Мырзабакь дпситӏ. Ари афинансист ду датшаджвакӏ дырчӏвызарквныз, кьангьаш гьазгӏазгуам, йыркыт апны акӏвызтынгьи зджьара сынкӏ йыздыргылушыз. Йара абазаква дырхъаштылхтӏ. Абар ауи ахъмаштылра йапщылата, йуагӏа йыхьыз рзанижьныс ахъала, йгӏайуа абанпараква дырдырра ахъала Кърумбай Абдуллахӏ уыс ду йырхъйатӏ абараъа. Ауи абаза утыкв дгӏатайдахын, йгӏвырала хӏуагӏахъа ртурых далайжьтӏ. Абаригьи ауи акӏвпӏ Кърумбай Абдуллахӏ йхабаргӏвыра ахъалагьи йсхӏвушыз. Амщтахь даргьи гӏвгӏвыкӏ сиквашӏасра стахъыпӏ. Ауи Кӏьышьмахва Муса йакӏвпӏ. Кӏьышьмахва Мусагьи агӏвгӏвчва ахӏбачва дрыуапӏ. Апхьагӏвчва йырдыритӏ йгӏацӏцӏраква ладу йнахвтагьи, «Узачӏвуда уара, агӏвычӏвгӏвыс»гьи. Ужвы йсквш 75 йаквшвауата йгӏвыраква разкӏкӏра гӏацӏцӏтӏ. Ауи йахьыз «Апхӏвыс лпхыцӏа». «Апхӏвыс лпхыцӏа» дызлащаквгылу агӏвыраква рыуа дызнахалуа ажанрква ракӏвпӏ: ахӏвахра, хабаргӏвыра, миниатюра. Акӏвымкӏвагьи Муса ажанр пьесалагьи дынхатӏ, йбергьльу пьесаквагьи нахьанат гӏацӏцӏраква рпны йырныпӏ. Араъа сызквашӏасра стахъу йапхъахауата абари «Апхӏвыс лпхыцӏа» йаншвалыз ахабаргӏвыра, ауигьи йгьдуум, «Зальым» акӏвпӏ ахьыз. Ауи саквгӏашӏасра стахъыпӏ. Зальым айсра пшцӏата зынла хӏйабадыритӏ. Ауи агоспиталь дгӏацӏцӏхитӏта дызлаз айсгӏвчва гвып дрызгӏайхитӏ, дрызпшгӏауата ауат кӏвапӏаква гӏамидитӏ. Йынбжьагӏвчва Иван Риковичти Михаил Кузнецови ауаъа дрынйахитӏ. Абар ахабаргӏвыра аурала абарат ахгӏвы йацыта айсра йпшцӏапӏ, йацыта абаргвыраква ацадырхъйитӏ, йацыта рынбжьагӏвара ацнардаситӏ, ауасамцара акӏвпӏ йшрынйауа. Къасей, араъа щта зыхьыз гӏаухӏвакваз агӏвгӏвчва ауат зымгӏвагьи урыквашӏастӏ, Аллахӏ йузыразхатӏ, ргӏвыраква рыцӏа хъата тшупхьадзуз ауатгьи гӏатшупхьадзатӏ, тӏакӏв ауи йапщылаз ауысквагьи гӏахӏаухӏвтӏ. Ужвы йауазтын ари абаза проза уачӏвы йазынархата ауылагьи арса хъвыцраквакӏ гӏаухӏварныс хӏтахъыпӏ уахьчӏва. Йапхъахауата ауазъара Хӏисмел хъвыцрата йсыму тахъырала йгӏасырбапӏ.